Kuali tonali, noyolikniwan, kenin katej? Notoka 12 Koatl, Miguelito. Bonito día, mis amigos, ¿cómo están? Me llamo 12 Serpiente Miguel. Good day. How you doing, my friend of the heart? My name is 12 Snake Miguel, and I'm gonna read you some Nahuatl because I'm trying to become trilingual. Pues vamos a leer un náhuatl, porque me quiero hacer, ¿cómo se dice? Trilingual en español, no sé cómo se dice. ¿Listos? Tlahtoli, pensamiento. Titlahtoa niman xitimitskaki. Timohkuiloa niman xitimitsixmati. Ipan noyojlo tinemi, timitsyeua, yolik tikisa. Nopan timouiuilanua, ipan noixtololohuan tiontlatlatia. Lo voy a leer en español. Pensamiento. Hablas y no te escucho, escribes y no te reconozco. Estás en mi corazón, te guardo sobre mí. Te guardo sobre mí, te enredas, sobre mis ojos te atreves a mirar. Que tengan bonito día. Timota.